Barmayman, barmayman, barmayman dep. Seni ne, armiyada jep qoya ma? Haw, óziń qatarlı balalar menen kórmegen zatlarıńdı kórip qaytasań. Haw, armiya degen adamdı tárbiyalaydı ǵo, balam-aw. Armiyaǵa barsań, shep bolmaysań. Aw, sondaǵı barıp qaytatınıń bir ay ǵo, balam. Aw, aǵa, bir ay bolsa da ayaǵım tartpay turıptı. Ey, bala. Ey, endi qayaǵıń tartadı seniń, ya? Qayaǵıń tartadı? Hesh jerim tartpaydı. Ańqıldama. Barasań dedim be, barasań, boldı. Qorqaman-aw. Aw, kimnen? Armiyada balalar uradı eken. Uradı? Awa. Ey, seniń qayaǵıńdı uradı? Ey, ıńqıldamasa, hesh kim hám urmaydı. Haw, balam-aw, men de armiyaǵa bardım. Armiyaǵa barıp, Qudayǵa shúkir, hesh shep bolmadım. Awa, eń abıraylı soldatlardıń birewi boldım, balam. Meniń abırayım sonshelli, hár bir soldat qolın shoshaytıp, shumo kiyatır dep kórsetetin edi, balam. Awa, aw, abıraylı bolmaǵanımda meni shumo dep shaqıra ma solar, ayt, balam. Haw, aǵa, seni armiyaǵa barǵan joq dedi ǵo. Ay, kim ayttı sonı? Kim ayttı? Tiye bersin, ájem ayttı. Ay, balam-ay, tiye bersin, ájeń ayta beredi. Ájeńniń ózi barmaǵan armiyaǵa. Haw, ájeńe bildirmey barıp qayttım ǵoy men, balam, barıp qayttım. Aǵası. Aw, kempir. Armiyadan balamızdı awırıp atırıptı, temperaturası 40 tan túspey atırıptı dep alıp qala qoyayıq ta, aǵası. Aǵa! Ey, ey, otsa, hay, qatırdıń, awa. Ey, óytip ne, bul paxta teriwge baratır ma edi, kempir? Ay, sonda... Aw, armiyaǵa xızmet etiwge baratır ǵoy endi. Aw, sonda da alıp qala bereyik te. Yaq, yaq, kempir. Ey, otırsa, bala. Ey, kempir, meniń júzim tómen qaratpa óytip. Haw, adamlar aytadı ǵo, balasın armiyadan alıp qaldı dep. Haw, qayaqtaǵı ne bolıpsań, ey, bala, berman kel. Eger sen armiyaǵa barmasań, hesh kim qızın bermeydi, balam, saǵan. Way, qarıq jaman-aw! Aw, sen armiyaǵa barmasań da, men saǵan tiydim ǵo. Áne. Ay, kempir, sol kim ayttı meni armiyaǵa barmadı dep? Aw, hámme aytıp atırıptı. Barǵanda qayta-qayta bardım. Al armiyaǵa barmaǵanda shumo degen sózdi qalay bilemen, ayt. Aw, shumosań ba? He. Way, mańlayım, usı waqıtqa shekem shumonıń qatını bolıp júrgen ekenmen ǵo, way, way, ay. Shumonıń qatını bolǵan jaman ba, ne onshama? Ay, qısqart, kempir. Boldı, baradı dedim be, baradı. Gáp tamam, wassalam. Ay, bala. Háy, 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 maǵan qara. Bermese, adamlar terisine qarap bersin. Tanımaytın awıldan-aq bir qız áperemen. Áy. Awa. Sol военный biletin kim sorap atırıptı? Sol ǵo. Usınday gápiń qalmaydı, kempir. Áy, mine de ketip baratqan balanıń jolın tosıp atırsań. Meniń házir waqtım joq. Bola ǵoy tez. Al, keteyik. Yaqshı, tur, tur, tur. Aw, apa! Ey, newe, newe? Barmayman-aw. Ne, frontqa baratsań ba? Uradı ǵo. Urmaydı, hesh zat hám qılmaydı. Awa. Bar, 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 bar. Apa! Aw, balam-aw. Ey, barsa. Ey, mına nan je, je, je. Kóp qılıp je, kóp qılıp je. Aylanayın, aman-saw barıp kelgen soń, qaytıp kelip usı qalǵan nandı óziń jegeyseń. Armiyaǵa bara bereyin be ne? Netip kete bermey. Ey, apa! Ey, bolmasa kempiriń menen barıp qayta ǵoy. Júr, ey, tús. Aǵa, barmayman. Júr, júr, kempir. Ana mınanıń ishine kartoshka, máyek, bárin pisirip qoyıppan. Qabaǵan bar, bar. Qayǵa ketip baratırsań? Armiyaǵa baratırman. Seni tastap hesh jaqqa ketpeymen dep atır ediń ǵo. Barmasam bolmaydı. Ketpey-aq qoysh. Aǵam baqıradı. Ketpey-aq qoysh, iltimas. Oybay, keldim. Aw, balam-aw, ne qılıp tursań endi, mına avtobustan keshigip qaldıq ǵo. Ay, qaraǵım-ay, jawǵa baratqan joq ǵo, keledi ǵo, ıńqıldap qurıp baratsań. Ey, júrse. Barmayman, aǵa. Tús, túse aldıma, ey, túse. Áli. Nazbiybi! Nazbiybi! Kúteseń be? Kútemen. Точно ma? Точно. Kút onda. Alo, haw, assalawma áleykum, assalawma áleykum. Aleke, qalay, jora, aman otırsızlar ma? Úy-ishler saw ma? He, boladı, shúkir, shúkir, jaqsımız, jaqsımız. Al, Aleke, waqtıńdı almayın, jora. Aw, amanlıq, amanlıq. Aw, quwanıshlı xabar aytıp atırman ǵo. Awa, awa, aw, búgin balamız armiyadan kiyatır. Saǵat 5 ke shashıw berip atır edik, awa. Qońsı-qobalardıń hámmesine ayta gór, al, qalıp qoymay kelsin. Keliń, keliń, kútemiz. Boladı, raxmet, raxmet, yaqshı. Hay, aǵası. Haw, kempir. Hámmesin jaylastırdım ǵo, hámme jumıslar pitti me? Hey, kempir deymen-aw, ǵarrıńdı bileseń ǵo, hámmesin tappa-tayın qılıp qoyıppan ǵo, kempir. Men jaqta da hámmesi tayar bolıp turıptı. Hey, ózimniń... Aw, men jańa kórdim ǵoy, haw, jańa emes. Qoya qoysh, kempir, quwanıshtan oynaysań, kempir. Haw, aytqanday, главный máseleni umıtıp baratır ekenbiz ǵo. Neni? Haw, mına spisokqa bir isenimli adamdı otırǵızayıq, aǵası. Spisok? Awa. Ne spisok? Awa, shashıwda spisokta otırıw kerek ǵoy endi, kelgen adamlardıń aqshasın jazıp otırıw ushın. A, kempir, so mına krıshań ketip qalmadı ma? Nege? Aw, shashıwda spisok bola ma? Shashıw degendi xalıqqa shashasań. Ey, mańlayıńdı jarıp jiber deydi, qayaqtaǵını shıǵarıp tawıp júrseń. Talay shashıwǵa barıp, spisoktan ótip qaytıp júrmiz ǵo, aǵası, ne? Ay, ótkenler óte bersin. Ne, adamlar menen jarısıń bar ma? Bizler quwanıshımızdı xalıqqa shashamız, Qudayǵa shúkir. Al, yaqshı, yaqshı. Boldı. Yaqshı. Awa. Gáp tamam, wassalam. Uyat ǵana, qońsıda. Assalawma áleykum, sheshe. Aw, kóz aydın, kóz aydın. Al, al, al. Aw, kelin, kelin. Qalay, saw barsań ba? Kóz aydın. Aw, mına waqıttıń hám ótiwine qarań. Endi bir ay bolıp qaptı ǵoy, e? Aytpa, aytpa, aytpa. Aw, soldatımız qayaqta? Aw, sol soldattı saǵınıp kútip otırmız, qaraǵım. Turmız, kep qalar endi. Boladı, boladı. Aw, assalawma áleykum. Wa áleykum, wa áleykum. Mátim murtpısań? Kel, kel, kel. Assalawma áleykum. Mátim, qalay? Qalaysız? Qalay, aman otırsızlar ma? Kelin, saw barsań ba, shıraǵım, aman otırsız ba? Izzet-abıray, abıraydan ayırmaǵay. Armiyadan kelip atırǵan balamızdıń qádemleri qutlı qádem bolsın. Allahu akbar. Al, kóz aydın. Oń bolsın, oń bolsın shashıwlar. O soldat qayda? Aw, sol soldattı kútip otırmız ǵo. Kep qalar. Sol ma, endi keldi. O! Ay, soldat. Aynalayın! Hop, bizler hám kóreyik. Ay, ma, kór. E, Allasınıń bergeni, Allasınıń bergeni. Hay, ózimniń balam ǵo, ózimniń. Dada! Oho! Hay, dadası nesi, balam-aw? Aǵa dese. Dada, дембель, дембель, dada! E, Allasınıń bergeni, Allasınıń bergeni. Aman kele ǵoydıń ba, balam? Aw, qáynim, qalaysań? Aman-saw kele ǵoydıń ba? Shúkir, raxmet, qalaysız? O, soldat! Soldat, xosh keldiń. O, брат, qalay awhallar? Jaqsı, jaqsı, shúkir, qalay, aman-saw keldiń be? Awa, awa. Dada, mınalar kim? Чё-то tanımay turman. Haw? Astaǵfirulla, bala. Hay, ıras aytıp atsań ba, balam? Aw, bular jan qońsılar ǵo. Mátim aǵań mınaw, seni arqalap ósirgen, balam-aw. Ay, Mátti, брат, ózińbiseń? Ne, tanımay qaldıń ba? Ой, сколько лет, сколько зим. Tanımay qaldım ǵoy. Ózgerip ketipseń ǵoy, a? Tanımay qaldım, ya. Qalay awhallar? Qolımızdı úzip alasań, haw. Kúsh qalmadı ǵoy, ne? Ey, тренировка islew kerek. Acha, acha. Tólebay aǵa, mına balań seniń ózgerip ketken ǵoy. Ay, ay, aw, balam-aw, sharshap qaldım, boldı, boldı. Sharshap qaldım. Aw, anaw Sánem kisheń. Ой, снохашка, извини, tanımay qaldım. Привет. Привет, qalaysań, qáynim? Shúkir, raxmet. Aman-esen kele ǵoydıń ba? Aw, mine, kórip turǵanıńızday, úy-ishiler aman ba? Shúkir, shúkir, Qudayǵa shúkir. Boladı. Aw, brat, eshkiler neshew boldı? Haw, haw. Allanıń bergen úsh balası ǵo, qáynim-aw. Oy, ele me? Haw, bir ayda neshew bolıw kerek edi? Haw, men saǵan tawıq pa edim, kúnde máyek tuwa beretin? Assalamu aleykum. Aw, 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 wa aleykum salam. Aman otırsań ba, densawlıǵıń jaqsı ma? Ay, mına úydiń iyesi kim? Aw, mine, bizler, shıraǵım. Al, apa, aǵa, súyinshi beriń, súyinshi. Shıraǵım-aw, ne súyinshi? Al, xat bar, xat. Xat? Awa. Aw, kimnen xat bar, shıraǵım? Aw, armiyada balańız bar ma edi? Bar ǵo. Al, sonıń mine sıyası keppegen xatın alıp keldim, mına qara. Aw. Ay, молодец, ay, qatırdıń, bala. Sol, sol balań ózgerdi ǵo, mine, mine, mine. Keldi ǵo, mine, balamız keldi ǵo. Aha, ay, mına xattı sen qashan jazıp ediń? Keshe jazdım. E, keshe jazǵan ekenseń, bir-eki kún irkilseń boladı ǵo. Ne usı xatıńnan burın óziń kelip, e, adamdı biyabıray qılıp. Apa, mına súyinshińiz ózińizge toyana bolsın. Mına basqa da soldatlar xattan burın ózi kelip, súyinshimnen bos qalarman. Mına, oqıp beresiz. A, keshiresizler. Balam, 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 balam. Boladı, boladı. Bereket tap, balam. Hay, balam, awqat bermedi me? Oy, мамуля, awqat без проблем, много, uwayımlamasa. Sheshe, durıs aytasız, qáynim dım azıp qaptı, biyshara. Sol ǵo, sol ǵo, shıraǵım. Hay, kelin qalsın, kelisti ǵo, Sánem. E? O azbay ne qıladı, azbay ne qıladı? O mına ayaǵında etik, qolında mıltıq, o kúni-túni uyqı kórmey, Watan qorǵap kelip otırıptı ǵo. Молодец. O sen menen meni tınısh jatsın dep. Молодец. Ay, tap, júdá qaynaǵa deymen-aw. Kúnde meniń menen jatıp júrgendey aytasań. Kelinnen gáp qalmaydı. Ali, qoyshı. Al armiya qalay eken, armiya, armiya tuwralı ayt. Oy, brat, armiya bar ǵo, konkret. Aǵay. Awa. Ay, neme? Dushpan-mushpan kórdiń be óziń? Kórdim. Oy. Awa. Tańǵı 4. 4. Dushpan bastırıp kiyatır. Bes-altaw. Birew keldi. Al. Keliseyik deydi. Keliseyik deydi. Nege keliseyik deydi? E, men de neni dedim? Al, sen ne dediń? Mınerden usta. Usta. Hacha! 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 Men saǵan dushpan emespen ǵoy, qosshım-aw. Barǵanıń bir aylıq armiya, bir jıllıq bolǵanda jaǵımdı sındırasań ǵoy. Ay, mátte, brat. Извините, qızıp kettim. Taǵı birew kiyatır. Ne? Dada, mana shu yerdan ushlang, ushlang. Mınadan ba, balam? Ha, mana shunda uslap turıp, qolını qayırıp, ayaǵı ketti. Hay, hay. Abayla. Hay. Ay, balam-aw, aw, ákeńmen ǵoy. Aw. Dada, bilemen. Men dushpannıń moynına qarsı qılıp sındırdım. Taǵı kiyatır. Mıltıqtı aldım. Всё, насмерть. Hay, Ali balam-ay. Tańǵı 4 te me? Há de, men. Ay, so úsh-tórt kúnlikte emes pe, balam? Ha, úsh-tórt kúnlikte. Ay, tórde shırt uyqıda jatır ekenmen. Pańq etken mıltıqtıń dawısınan shorshıp oyandım-aw. O, balam, sol sen eken ǵoy, ya? Ay-wa, qoya ǵo, qoya ǵo. Sonı esittim dep tursań ba? Ózińniń mıltıǵıńnıń dawısı shıǵar. Awa, qasıńda adam jata almaydı. Sas. Ay, kempir, sen-aq súyteseń, júrgizin, qoya ǵoyshı. Ózińniń-ám obalıń joq. Sonda ne bar edi meniń pańqıldaǵan mıltıǵıma tıǵıla berip sen-ám? Endi basqa qayaqqa barasań endi? Ay, qoysań. Ay, ay, ózi qayaqta boldıń ózi armiyada? O, men Kaskulda boldım, Kaskul. Kaskul? Awa. O qayaqta? Kaskul 1, Kaskul 2, Kaskul 3, Kaskul 4. Знаешь? Qatırdıń ǵoy. Ha, Qoskól 1, Qoskól 2, Qoskól 3 pe? Oy, da, brat, brat, tamsay. Ha, Túgelbay aǵa. O mıltıqtıń dawısın esitiwshi bar eken ǵoy, ya? Ayttım ǵoy, ánekey. Ay, aǵası, al, qonaqlardan xabar alayıq. Ishke, ishke. Aytpaqshı, awa, yaqshı. Ay, Mátim, kelin, al, qonaq jayǵa barıp, awqatlarıńızdı ishesizler. Boladı, boladı. Boladı, boladı, ya. Давай, Kaskul. Boladı. Bara ber, qáynim. Ha, qáynim. Hay, qáynim. Oy, Saqashka, ne boldı? Ay, saǵan aytatuǵın gápim bar ǵo. Ayta ber, любой problemańdı sheship taslayman. Qapa bolmaysań ba? Yoq, qapa bolmayman. Armiyaǵa bardıń ǵo. Конечно. Mujiksań ǵo. Конечно, mujikpan, ayt, ayt. Ay, qáynim, seniń ana sóylesip júrgen Nazbiybi degen qızıń bar ǵo. Awa, bar. Sol turmısqa shıǵıp ketti. Ne? Awa. Oy. Haw, haw, qáynim, ne boldı? Haw, haw, haw. Oy, ne qılıp qoydıń? Qashan ketti? Haw, qashan ketkeni, qáynim? Ózi qayaqta? A, ózi bar edi, shaqırayın ba? Shaqırayın ba, qáynim? Shaqırsa, sen ne qılıp tursań? Házir, házir. Nazbiybi. Eh, Nazbiybi, Nazbiybi. Ne qılıp qoydıń? Qızlar biywapa boladı dep, bratanlar durıs aytqan eken. Sebebi qızlar armiya kórmegen. Eh, Nazbiybi, Nazbiybi. Ali. Stop! Nazbiybi, bul ne qılǵanıń? Óziń ǵo, bir ayǵa joq bolıp ketken. Oy, oy, Nazbiybi, sen meni... Aw, mınaw ne? Sonday bolıp qaldı da. A, bir ayda ma? Ну что? Jigit shaqqan eken. Шустрый. Oy, oy, Nazbiybi! Ali, meni keshir. Keshirmeymen. Yaqshı, maǵan qara. Qaramayman. Yaqshı, aqırǵı ret qarasa. Ya, ket dedim! Ay, qayaqqa ketti? Joq. Sonda sen turmısqa shıqpadıń ba? A-a, shıqpadım. Jańa Sánem jeńgey ne? Seni sınap kóriw ushın jeńgey menen kelisip aldıq. Ras pa? Sonda sen meni kúttiń be? Kúttim. Sennen basqa qayaqqa ketemen? Точно kúttiń be? Awa. Nazbiybi!